Ngäbetre kirabe ni rüre, aune ni täte rüre. Biare nitre ngäbere Changuinola, Bocas del Toro nete, ni mrä gibiti näin ñobätä, chui gobran kwe kukwe biani, tä köbien jene ley ye ngwarbe ngwen ni kräke, ye kwe ni tä biare nankwe tibien ne akwa ni müre ketai kwe kräke. Köre bätä nitre sribikä, dirikä nitre, nitre sribikä kräkäbätä, nitre sribikä ti kä bän krä kwäre, ye tä biare ja mike tuare gobran Nito Cortizo ni gare gare yebätä. Kukwe mikate kwe tä ye ñakare. Sonete banan kräke. Kirabe ni tä rüre. Kirire chui tre kite, kirire rüre. Ye erere gare gare oro, jondron tare kri bätä. Näin nakenkä, nakaninkä nibätä, ni müre ketani kira, ni korora ketani kira. Akwa ni täte, abätä ye, ari ja dibiti käre gwaire. Gobran Nito Cortizo kwe ley ye kitadre kwe tibien kräke, ye kräke nun tä nete. Ari nike blite ngwen menko. Gibiti nete biare nun tä kwati, nike tuare ai. Tuin ño, Nito, ni ngäre. Ña köbiare köbö ye ni ngäre. Nun ngätäite nun tä mä kärere kwe, kukwe ye ñakare debe, ye kärä gare aune mä kitadre tibien kräke.